Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei 'bôh lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Adrol kơ gre păr păr hrĕnh truh tơ kơjung lăp trŏ, sư đei năm hlôi kơ dôm lu anih kơnê̆, dôm lu pơpơ̆ trŏ thoi noh. Tơdrong arih kư̆m thoi noh. Pơlong lăng păng tơdrong truh bơih tơdrong ưh kơ gơh weh wer. Mă lei buăl băt ưh? Lu bơ̆n gơh pơjing wă kơ gơh tơ'bơ̆p păng yak năm hlôi kơ dôm lu tơdrong pơlong lăng noh. Kơplah hlôi kơ dôm lu pơpơ̆, đon lui đơ̆ng lu bơ̆n gơh pơjuăt păng tŏk tơ kơjung hloh dơ̆ng. Năr 'nâu, năr mă 20 khei 5 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Towera Nyirenda Loper, kơ̆l 'bai Yak năm hlôi đơ̆ng anih kơnê̆ pơmat. Bơngai chih Matshona Dhliwayo đei pơma: Minh pôm kon sem tơdah ling lang hli tơrơ, lei ưh kơ la yơ băt kơ sư gơh păr kơjung truh dang yơ. Đơ̆ng rŏng kơ păr kơjung đunh 15 jơ, nơ̆r pơma noh rai pơm kơ inh gĭt kăl hloh dôm lu anih kơnê̆ đơ̆ng tơdrong arih. Buăl 'bôh noh, wă kơ minh pôm gre păr gơh truh tơ anih tuch luch, sư đei hlôi kơ pơpơ̆. Ưh kơ đei pơpơ̆, gre păr ưh kơ gơh kơ păr. Lăm dôm kơplah noh, bơngai wơr tơm tơbăt: Kơkuh kơ đĭ đăng, bơngai wơr tơm đei pơih tơ'bôh tah tơlei pơ'lơ̆ng. Lu bơ̆n oei păr brih kơ anih kơnê̆, apinh wih tơ anih oei păng tah tơlei pơ'lơ̆ng, apinh bơnê kơ đĭ đăng. Mă khan pơpơ̆ kư̆m đei pơm kơ ưh kơ hiôk, mă lei gre păr đei pơm pơjing wă kĕ iŏk tơdrong noh. 'Bok Bill Watts, bơngai so đêl wơr tơm kơ anăn anih gre păr Delta, pơma khan gre păr đei pơm pơjing hăm tơmam kơjăp tơpă păng kiơ̆ thoi dôm lu tơdrong hơgăt pơ'lơ̆ng hloh. Chih jô̆ tơ'bôh tơdrong pơpơ̆ nhen thoi ưh kơ đei 'bơm truh kơ gre păr. Noh lăp tơ'bôh mă đĕch kơplah gre păr năm hlôi kơ anih tŏk bŏk lu kial phara băl. Yua kơ thoi noh, lơ bơngai hao gre păr đei hli tơrơ, noh yua kơ lu sư ưh kơ lăng băt khan pơpơ̆ bơih tơdrong juăt mă đĕch lăm kơplah gre păr. Păng sư gô ưh kơ đei pơm kơnê̆ kiơ, kư̆ kơ lu sư oei tah tơlei pơ'lơ̆ng. Kơplah tơchĕng pơwao gah tơdrong 'nâu, inh băt kơnăl khan lu bơ̆n kư̆m đei pơjing wă kĕ pŭ iŏk tôm anih kơnê̆ đơ̆ng tơdrong arih. Yua kơ lu bơ̆n đei pơjing kiơ̆ thoi rup 'Bok Kei-Dei. Băt kơ tơdrong tơpăt 'nâu tơgŭm lu bơ̆n ưh pă đei hli tơrơ bơih. Tơdah lu bơ̆n hli kơ dôm lu tơdrong tơplih lăm tơdrong arih, lu bơ̆n gô ưh kơ la yơ tŏk truh tơ tơdrong kơnhăm mă Kră Yang đei 'măn ăn kơ chăl arih bơ̆n. Mă lei, tơdrong Kră Yang chang gô noh bơih lu bơ̆n athei gơnang tơ anih Sư thoi minh bơngai hao gre ling lang tah tơlei pơ'lơ̆ng. Păng 'nâu bơih pêng tơdrong tơpăt nhen thoi dôm lu tơlei pơ'lơ̆ng gô bơwei lu bơ̆n ling lang kơjăp. Tơdrong tơpăt mă mônh, lu bơ̆n thoi rup 'Bok Kei-Dei. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei pơma hơdăl: Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei pơjing kon bơngai hơbŏ thoi rup Sư kơdih. Sư pơjing kon bơngai hơbŏ nhen thoi Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư pơjing bơngai drŏ nglo păng bơngai drŏ kăn. Blŭng A chăl 1 trong 27. 'Bok Đavit pơma khan: Yua kơ Ih pơjing bơih tơ lăm akâu inh, păng pơjing bơih inh tơ lăm klak mĕ inh. Hơri sô̆ 139 trong 13. Jơ̆ dôm lu bơngai hơbŏ thoi rup Ƀok Kei-Dei, lu bơ̆n đei Sư dan ăn lăm bơ̆n minh tơdrong nuih pran păng ưh kơ ƀônh kơ pơ̆k huŏng. Kơplah tơƀơ̆p hăm tơdrong jĭ jăn, lu bơ̆n lui gơnang tơ anih Kră Yang Tơ'ngla pơklaih. Kơplah yak hlôi kơ dôm lu năr sơ'ngon, lu bơ̆n rôp iŏk tơdrong hiôk chơt tôm mah lăp tơ anih Sư đĕch. Mă khan tơdrong pơlong lăng đei tih truh dang yơ, mă lei ling lang đei minh tơdrong hơmet. Păng hơmet noh gơh chă ƀôh lăm kơdih Ƀă kơpal plĕnh kơ lu bơ̆n. Tơdrong tơpăt mă ƀar, nơ̆r Kră Yang chông anhăk lu bơ̆n. Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei chih: Nơ̆r Kră Yang jơ̆ ŭnh pơchrang kơ jơ̆ng kon, hơdah kơ trong kon. Hơri sô̆ 109 trong 105. Kơplah yak mơ̆t lăm dôm anih kơnê̆, tơdrong lu bơ̆n kăl kơ pơm noh bơih gơnang kơ nơ̆r Kră Yang. Hăm đei tơdrong kiơ 'lơ̆ng hloh kơplah lu bơ̆n yak mơ̆t lăm minh tơdrong tơblah hăm jơhngơ̆m kơjăp tơpăt? Yua kơ băt hơdăl kơ kĕ jei đei lu bơ̆n kĕ iŏk. Yua kơ đơ̆ng chĕp kơjăp nơ̆r đơ̆ng Sư, trŏ kơ nơ̆r Kră Yang jơ̆ tơdrong kơjăp pơkăm khan lu bơ̆n ling lang kĕ jei. Tơdrong tơpăt mă pêng, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jơ̆ Tơ'ngla tơgŭm lu bơ̆n. Adrol kơ wă ataih đơ̆ng lu bơngai pơhrăm, Yang Yêsu đei pơkă: Na Inh gô apinh Ƀă Inh ăn kơ iĕm minh 'nu dŏng iĕm plơ̆ng dơ̆ng. Anăn Sư Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Sư gô tơbăt ăn kơ iĕm tơdrong Ƀă Inh tơpă, păng Sư gô oei hơdai hăm iĕm ling lang. Yôhan chăl 14 trong 16. Tơpă noh bơih minh tơdrong pơlung tih dêh, kơplah băt khan Tơ'ngla pơlung noh ling lang oei hơdai lu bơ̆n. 24 jơ minh năr, păng 7 năr lăm minh giĕng, păng đĭ 365 năr lăm sơnăm, wă tơgŭm lu bơ̆n. Ưh kơ đei năr ayơ mă Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ưh kơ oei hơdai hăm lu bơ̆n. Tơdrong mă lu bơ̆n kăl kơ pơm noh lăp krao chă tơdrong tơgŭm đơ̆ng Sư păng gô chu yom. Lăm tơdrong jang ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng, ƀok Pôl bơih bơngai đơ̆ng hlôi tơƀơ̆p lơ tơdrong pơmat tat păng đe pơm kơnê̆. Đei kơplah sư tơchĕng nhen thoi ưh pă đei hơmĕng arih. Lăm trong yak năm noh, sư đei chĭt lăm hnam phak, teh dong, đung tŏk bŏk đak tơsĭ, kơƀah tôm tơdrong. Mă lei tơplih kơ pơ̆k huŏng, sư rai dan đon lui gơnang tơ anih Kră Yang hăm minh tơdrong jrŭ să hloh. Ơ 'nhŏng oh, nhôn wă roi tơbăt ăn kơ iĕm gah tơdrong đe pơmat nhôn tơ dêh Asi. Nhôn pŭ pơmat trăp dêh, nhôn pă ngeh kơ arih bơih. Nhôn tơchĕng gah lôch đĕch, mă lei pơm huay huay. Nhôn băt kơ tơdrong noh truh, wă kơ nhôn huay kơ sơđơ̆ng kơ akâu kơdih, wă kơ nhôn gơnang kơ Ƀok Kei-Dei đĕch. Yua kơ pôm Sư đĕch gơh tơiung arih kon bơngai. Kôrintô 2, chăl 1, trong 8 păng trong 9. Mă khan dôm tơdrong đei pơmat truh dang yơ, tơdrong mơsêh mơyang păng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang oei krôp gom tơdrong arih lu bơ̆n. Lu bơ̆n ưh kơ đei wă gơh weh wer đơ̆ng tơdrong pơmat tat. Mă lei lu bơ̆n ưh kơ đei layơ minh drô̆ lăm tơdrong pơmat tat. Lu bơ̆n đei đe wă kơtĭt pơglơ̆k, sơleng kơ đon, đe pơm kơnê̆ pơmat, dah đe teh tơpơ̆k. Mă lei yua kơ tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang, lu bơ̆n huay huay kơ glơ̆k, đei tơdrong hơmĕng, ưh kơ đei achăng, păng kư̆m huay kơ răm, trŏ thoi tơdrong ƀok Pôl mơn hlôi đei. Sư ưh kơ chih dôm lu tơdrong 'nâu lăm hla ar đĕch. Sư chih đơ̆ng sư hlôi đei tơƀơ̆p, minh 'nu bơngai đơ̆ng hlôi tơƀơ̆p dôm anih kơnê̆ lăm tơdrong arih. Đĭ dôm tơdrong đe wă kơtĭt pơglơ̆k nhôn, mă lei nhôn pơm huay huay kơ glơ̆k, đĭ sơleng kơ đon bơih, mă lei nhôn khŏm adrin adrai. Đe pơm kơnê̆ pơmat nhôn, mă lei 'Bok Kei-Dei ưh kơ lê̆ nhôn. Đe teh tơpơ̆k nhôn, nhôn kư̆m huay kơ răm. Kôrintô 2, chăl 4, trong 8 păng 9. Thoi noh lu bơ̆n yua iŏk dôm tơdrong tơpăt 'nâu thoi yơ kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơmat tat lăm chăl arih? Athei ăn đon lui gơh wei rong yua đơ̆ng tơdrong đŏk păng tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang rim năr. Đơ̆ng noh, băt bơnê kơ Kră Yang yua kơ dôm tơdrong pơlong lăng ưh kơ đunh khŏm khŏm, mă lei lăp dang ei đĕch. Đơ̆ng rŏng kơ đĭ đăng, athei ăn dôm tơdrong tơplih lăm tơdrong arih nhen thoi minh tơmam dan wă prah, pôk đon lui kơ bôl tŏk, mă lei 'nĕ kơ layơ hiơt tơ̆n kơjăp tơlei pơ'lơ̆ng gah bơhngol rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Bơnê kơ Kră Yang, yua Ih pơjing kon hăm tơdrong ưh kơ 'bônh kơ pơ̆k huŏng, păng yua kơ tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang, kon gơh đei pran kơtang wă yak hlôi kơ dôm tơdrong pơmat tat. Bơnê kơ Ih yua kơ dôm tơdrong tơplih lăm tơdrong arih ưh kơ trŏ wă pơm kơ kon pơ̆k, mă lei ăn kơ kon băt lui gơnang lăm Ih hloi. Hơpơi kơ kon ling lang 'mêm kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng păng nơ̆r đơ̆ng Ih, wă kơ jơhngơ̆m kon kơjăp mă khan đei đe kơtĭt, chang hơmĕng mă khan đei đe teh tơpơ̆k, yua jơhngơ̆m pran Kră Yang dŏng tơgŭm. Kon băt khan kon ưh kơ layơ minh drô̆, păng kư̆m ưh kơ layơ đei pơrăm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơmat tat păng pơlong lăng dôm tơdrong tơplih lăm tơdrong arih, măt lu bơ̆n oei lăng tơ gah yơ? Gah tơdrong dah gah Tơ'ngla đei tơdrong mơsêh mơyang gơh tơplih tôm tơdrong? Đei nơ̆r pơkă ayơ lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mă Kră Yang oei tơ'blŏk kơ bôl? Phŏ noh jơ̆ minh nơ̆r pơkă ăn jơhngơ̆m pran, tơdrong dŏng tơgŭm dah chang hơmĕng. Athei chih hơmet tôm lu nơ̆r pơkă noh, roi tơbăt păng tơ'blŏk kơdih bơ̆n khan bôl ưh kơ đei minh drô̆. Kư̆m athei bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong pơlong lăng ưh kơ đunh khŏm khŏm. Tơdrong noh lăp dang ei đĕch, mă lei chĕp ba tơdrong gĭt kăl ling lang, yua kơ đơ̆ng noh đon lui bôl gơh pơjuăt păng jing kơjăp hloh. Athei ăn dôm tơdrong pơmat jing jơ wă ăn kơ bôl jê̆ Kră Yang hloh păng pran kơtang yak năm lăm tơdrong chông anhăk đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.